Taratatán, tan, tatatatán, tan, tatatatán. Chu, chun, chun, chu, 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 chun, chun, chu, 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 chun, chun, cha, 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 chan. Chan, chan, cha, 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 chan, chan, cha, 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 chan, chan, cha, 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 chan. Tururun, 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 tururun. Tururun, chun, chun, chun. Venga, dai, Santi. Faelo o nun lu faigas, pero nun lo intentes. Eses pallabres rixen la mio vida dende va cuánto yá, dende que vi pela primera vegada Star Wars. Eses pallabres son del maestru Yoda, que ye algo así como un trasgu vieyu, pero ensin furacos nes manes, que fala raru y que usa la fuercia, pero la fuercia nun de, nun de hostiar a xente pa roballos, sino pa, como, como pa mover coses con la mente. Esti paisanu verde tenía un alumnu que yera el protagonista d'esta historia, Luke Skywalker, que nun sabe quién yera el so pa. Pasa igual que un collaciu que tenía yo na, en colexu, que tampoco sabía quién yera el so pa, pero bueno, esi señor, esi paisanu, polo que sabemos, bebía como quien tiene un fío na cárcel, solo que en vez de na cárcel teníanlu en segundo a la eso, pero bueno, pal casu ye igual, por la... Gracies. La verdá ye que el guaje tampoco yera muy llistu, ¿eh? Yo también lo hubiera abandonado si hubiera sido yo, pero bueno, el caso, esti rapaz, enantes de topar a Yoda, va a buscar a un paisanu que vive a tomar por culo el mundiu, como el típico paisanu que conocéis que ta nuna casa, nun monte, en mediu la nada, partiendo leña. Pues esi yera Obi-Wan. Hello there. Solo que, en vez de decir "nun me pises el patatal", enseñaba a usar la fuercia, eh, pa salvar al universu. ¿De quién? Eso ye un misterio, enta. Y claro, todo esto ye porque Luke quiere ser un caballeru Jedi. Y los Jedi enseñante a usar la fuercia, eh, pero del llau lluminosu de la mesma. La cosa ye que ellos están del, del palu bueno y enseñante a defender el bien con una especie de calipu luminosu. Dicía, con una especie de calipu luminosu que ye como estos de la Guardia Civil, que también, también te mueven sin, sin tocarte, ¿eh? Porque como te toquen, hay que acordarse de nun dicir este tipo de cosas, porque luego desapareces como el pa del mio collaciu. Lo que pasa ye que esti yera por beber, pero, pero bueno, un día d'estos, gárrate la Guardia Civil y nun te ven más. El casu ye que esta xente únese a les fuercies de lo que ellos llaman la República, porque quieren luchar escontra l'Imperiu. Imperiu español, no, escontra l'Imperiu, con la ayuda de la princesa Leia. Oye, Marcos, esto nun tará mal, porque la princesa Leia, ¿cómo va a ayudar una princesa a una república? Eso ya es absurdo. Imagínate, por ejemplo, imagínate que la princesa Leticia o la reina Leticia fose republicana, por lo que sea. Sería, ¿eh? ¿Cómo, cómo que corte? ¿Cómo que corte? ¿Qué? Nun, nun te siento bien. Nun sé qué dices. Marcos, Marcos. Eh, acaba, acaba llegar un paisanu de verde, como Yoda, con un palu de esos de lluz, como Yoda, y un tricorniu, que eso ya nun ye como de Star Wars. Y na, acercóse con una pistola a dicime muy amablemente que llamento toles mios, eh, afirmaciones sobre la monarquía, la que seya, Nun m'alcuerdo porque bebo muncho, entós nun m'alcuerdo de la monarquía que taba falando. Y que, na, y que, y que todo bien, y que viva la Constitución. Deus vultu. El tema ye que al final el malu d'esta historia ye un paisanu llamáu Lord Palpatine, que ye el malu malísimo y tien medio esclavizao al malu más conocío, que ye Darth Vader, que ye un paisano que tien mui mala hostia y problemas respiratorios. Ye como un minero xubilao, básicamente. En esencia, falten-y les perres de la mina, ser de la cuenca y a lo mellor tener fama de... Voi a evitame problemas con los mineros tamién. Bueno, total, que dempués de muches lluches, resulta que, spoiler, voi contarte el final d'una saga perconocía, pero como nos conocemos, avísote que si nun viste entá, si yes la única persona que entá nun vio Star Wars, voi contar el final de la saga, por lo menos de la saga clásica. Para de ver el vídeo, te ves Star Wars y vuelves. Tres semanas después. Bien, d'acuerdu. Ye que entós Luke entérase de que Darth Vader ye el so pa y la princesa Leia ye la so hermana. Lo que pasa ye que entérase tarde, porque ya estuvo morreando con ella, como si estuvieran en el carril de La Pola. Luego, diéronse cuenta de que eso taba mal porque ye incestu, y el incestu ta mal a nun ser que seya algo de la monarquía. Eso tamién, que si, en casu de que lo seya, ta perfeutu. Y hai que seguir faciéndolu fasta que tengan fíos que nun sean capaces de garrar coses con les manos. Leia, al final, diz: "Pa qué voi tener fíos col mio hermano, que eso ye de ricos, y voi tenelos con un traficante nomáu Han Solo", que tamién sal, pero nun lo mencioné porque ye perllargu esto, y Chewbacca, que ye una especie de monstruo que fala raru, berra muncho y nun se lle entiende, entós creemos que fala n'asturianu. Y bueno, que sí, que salíen naves mui rares, pero que si queréis ver naves espaciales rares, vais pal Calatrava, ¿eh? ¿Acordáisvos d'eses películes? Pos si non, acordáivos de que el futuro ye perinteresante, porque nel futuro ta la próxima edición de Xeneración Millennial, la sección de Play Presta de la vuesa xeneración. Puta mosca. En serio, tío.